So asara kpengba ngo na diable, lo tene lo ke ma tënë so diable atene ape. Lo yeke tongana bamara so atumba nyama ti lo, agbu nyama ni awe, lo yeke gue jusqu'à ti te be ti nyama ni. Fade e yeke témoigner na ya ti mabe, e dala kue na ya ti mabe. Espérance, espérant, espérant, espérant. Laso kota ngia si be ti mbi, ti tene tënë na e na ndö ti tënë so atene: Zo wa laa mo lingbi ti manda peko ti lo? Zo wa laa mo peux ti tene mo tambula na peko ti lo? Ba, gba ti a-erreur so e wara na ti gigi so, gba ti a-échec so si e wara ti gigi, alondo na lege ti ye so e manda na peko ti azo. Ye so e manda na peko ti azo. Mandango peko ti azo laa so si e ti na gba ti a-erreur. Tongana gi e wani so, a-erreur so mingi ti daa so e peut ti daa ape. Mo baa ye so zo asara, mo penser ka ayeke nzoni, mo mu lege ti lo, mo gue mo ti na ya ti gbanda. Mo ma conseil ti mbeni zo, et conseil zo ni apusu mo, mo gue mo ti na ya ti gbanda. Mo baa, so ati tene nyen? Tongana mo imiter zo. Mo baa, mo imiter zo so, mo gue ti luti na niveau ti zo, mo gue ti limiter na niveau ti zo. Mo imiter zo, mo mu peko ti zo, mo gue ti luti gi na ndo so zo ni ayeke daa. Mo peux gue luti na mbeni ndo nde ape, parce que atrace ti lo laa si mo tambula peko ti lo, mo gue ti wara gi lo. Mo baa. Donc ni laa ati tene Nzapa ati tene na e atene il faut zo wa laa e peut ti tene e imiter lo. Zo so mo peux ti imiter lo ti tene jusqu'à mo ga tongana lo ayeke zo wa? Zo wa laa mo peux ti tene mo imiter lo? Mo yeke imiter mba ti mo? Mo imiter zo na quartier mo hinga lo? Mo imiter camarade ti mo? Mo imiter zo wa? Zo wa laa mo peux ti tene mo imiter lo? Kozo zo so mo peux ti imiter lo ayeke Jésus-Christ. Ni laa mbeti ti Nzapa na ya ti mbeti ti Hébreux, Hébreux 12:12 atene na e, hein? Ya le ti e na mbage ti Jésus. Lo so lo to mabe ti ani na lege ti ngia so lo yeke na ni. Ngia so Nzapa aleke ngba ti lo. Lo za ngia ni ti gue ti baa pasi na ndö ti keke ti croix. Azonga lo. Atuku ngu ti yanga na ndö ti lo. Et laso lo yeke na koti ti Baba. Malgré asituation so lo traverser, so azonga lo, ahe lo, mais laso lo yeke na koti ti Nzapa. Ayeke zo mo dois ti baa ndo na mbage ti lo. Baa ndo na mbage ti Jésus. Nyen laa Jésus asara nyen? Lo zi yanga ape, azonga lo. Nyen laa Jésus-Christ asara nyen? Mene ti lo asa ngba ti mo. Nyen laa Jésus-Christ, lo ga ti tene lo so mo. Alingbi mo baa ndo na mbage ti lo. Laso na finalité lo yeke na maboko ti Nzapa. Mo baa, zo wa laa e peut ti baa ndo ti tene e manda peko ti lo? Ayeke zo tongana Abraham, nga na zo tongana mama Sara. Na ya ti mbeti ti Esaïe 51:1 à 2, mbeti ti Nzapa atene na ni: Ala so ala yeke tambula, ala so abaa ndo na mbage ti, ala so ala ma mbi. Ala so aye ti ma tënë ti Nzapa ti tambula peko ti ye ti mbilimbili. E so e yeke gi Nzapa, e ya le ti e na mbage ti tënë so e londo daa e sigi. Tënë so si ni mu ni, ni ta ye ni si ni leke na e. Hein? Na ndo so si ni sigi na e daa. E ya le ti e na mbage ti Abraham, baba ti e, na mbage ti Sara so adu e. Lo oko, mbi iri lo, nga mbi béni lo. Mo tene ti mo ahunzi awe. Baa ngu so Abraham ayeke na ni, 75 ans. Abraham angba ti lango na da ti baba ti lo. Mama, baa ngu so Sara ayeke na ni. Lo fatiguer kue na 90 ans. Lo gue ti wara molenge ti ya ti lo. Mo tene ti mo ngu ti mo ahon mo, mo yeke gi na 35 ans. Mo tene ti mo ahunzi awe. Zo wa laa atene na mo tene ti mo ahunzi awe? Nzapa atene mo ya le ti mo na mbage ti Sara. Sara abaa tere ti lo so afatiguer so ape. Mais Sara abaa ndo na mbage ti Nzapa. Lo ma na be na promesse ti Nzapa. Mbeti ti Nzapa atene mo manda peko ti Sara. Molenge wali, manda peko ti Sara, fade mo yeke wara témoignage. Ngu ti mo atene ti hon ape. Parce que mo baa célébrer mariage ti amba ti mo, mo tene ti mo ahunzi awe. Ayeke ala so mo peux ti manda peko ti ala ape. Bien ka du mo na ala oko. Mais Nzapa atene zo so mo peux ti manda peko ti lo ayeke Sara. Manda peko ti Sara. Laso e di iri ti Sara ngba ti nyen? Mabe ti Sara laa asara si laso e ngba ti di iri ti lo. Parce que lo ma na be na tënë so Nzapa atene. Lo yeda na tënë so Nzapa atene. Lo baa ndo na mbage ti Nzapa, jusqu'à lo wara témoignage ti lo. Mbi baa mo, mo yeke wara témoignage ti mo na iri ti Jésus. Peu importe ndo so mo yeke daa. Mama, pasi ti mo ahon ndo mbeni. Mo yeke na ngu oke? Abraham ayeke na 75 ans, mais lo ngba ti lango na da ti babâ ti lo. Imagine lo na da ti babâ ti lo. Lo na babâ ti lo apartager table oko. Mais ti mo gba Nzapa asara mo nzoni. Bâ ndo na mbage ti Nzapa. Fade Nzapa ayeke changer histoire ti mo na iri ti Jésus. Mbi bâ histoire ti mo ayeke changer. Koli so apeut ti ga nyen? 75 ans. Espoir ti lo ayeke na ni nyen? Ye oko lo yeke na ni ape. Lo peut ti wara nginza ti lo gue louer da ape. Lo yeke na kua ti tene lo sara ape. Lo perdre awe. Mais temps so si Nzapa airi lo, lo mä yanga ti Nzapa, Nzapa achanger histoire ti lo. Lo ga kota chef d'entreprise. Dabe ti mo, temps so si azo ti Sodome, azo ague gbu kodro ti Lot. Hein? Abraham amu ajeune so adu ala na yanga da ti lo 300 titene ala gue acombattre si ague alibérer Lot. Hein? Zo so si na 75 ans ti lo ahunzi awe. Ye oko lo yeke na ni ape. Mais Nzapa achanger histoire ti lo. Ngba ti nyen? Simplement so lo mä yanga ti Nzapa. Ni laa Nzapa atene, e bâ ndo na mbage ti Jésus-Christ. Lo so lo ga lo so i. Hein? Lo so lo yeke Nzapa, mais lo kanga yanga ti lo, lo wara fimbo. Lo sara tere ti lo kete, mais laso lo yeke na maboko ti Nzapa. E bâ ndo na mbage ti Abraham. Ndo so e sigi daa. Hein? Zo so e peut ti manda peko ti lo laa. Nyen laa Abraham ayeke sara? Kusala ti Abraham ayeke nyen? So Nzapa atene e bâ na mbage ti Abraham na Sara, kusala ti ala ayeke nyen? Abraham, kozoni Abraham ayeke so ayeke gonda Nzapa. Na ya ti mbeti ti Genèse 21, verset 33. Abraham ague alu le ti keke ti tamaris na Beersheba. Et na ndo so Abraham agonda iri ti l'Éternel Nzapa. Mo bâ, Abraham ayeke na habitude titene agonda Nzapa. Na ya ti état so lo yeke tambula, Abraham ayeke manquer pepe titene Nzapa nga mo yeke Nzapa ti taa-tënë. Mbele ti mo angba lakue. Tënë so mo tene, mo yeke sara ni na ya ti fini ti mbi. Mbi mä na be, tënë so mo tene, fade tënë ni aga taa-tënë na ya ti fini ti mbi. Mo bâ, na ya ti mbeti ti Genèse 21, verset 33, Abraham ayeke zo ti gondango Nzapa. Abraham ayeke zo nyen? Abraham ayeke zo so ayeke mä yanga ti Nzapa. Jésus laa atene o. Na ya ti mbeti ti Jean 8:39, Jésus atene na ala, hein? Ala tene o baba ti Abraham. Oui, mais tongana baba ti ala ayeke Abraham, pourquoi ala sara kusala ti molenge ti Abraham ape? Pourquoi ala sara kusala ti Abraham ape? Jésus laa atene. Parce que Abraham ayeke zo so lo yeke mä yanga ti Nzapa. Jésus atene na ala, tongana ala yeke Abraham, tongana ala molenge ti Abraham, ala doit ti ala mä yanga ti Nzapa. Tongaso Abraham ayeke mä yanga ti Nzapa. Mo bâ, zo tongaso laa e doit ti manda peko ti lo, tongaso mbeti ti Nzapa atene. Mo bâ, Abraham ayeke zo so ayeke gonda Nzapa. Abraham ayeke zo so ayeke kpe ndia ti Nzapa, ayeke mä yanga ti Nzapa. Mo bâ, Abraham ayeke nyen? Abraham ayeke zo so lo yeke yamba zo. E bâ ni na ya ti mbeti ti Genèse 18, 1 à 2, lo duti na yanga da ti lo. Lâ ayeke su na ndapre, lo yeke bâ ndo. Ayi Nzapa, zo wa laa laso aga devant titene ni accueillir lo. Lo ti bâ ndo so lo bâ koli ota aga. Abraham amu loro, asigi, ague, ague ti na gbe ti ala. Hein? Atene pardon. Est-ce que ala peut ti ga duti na ndo ti ni ti ala wara ngu ti ala nyon ape? Lo kuku na gbe ti ala, lege ayo mingi. Zia ala wara ngu asukula gere ti ala si ala continuer. Azo so aga duti. Lo kpe loro lo gue atene na Sara. Taa zo so mo tene lo duti lo sukula gere so, accueillirngo zo. Titene nga ti afâ kondo ape. Titene nga ti afâ ngasa ape. Abraham afâ kete bagara rapidement titene accueillir azo ota. Bâ mara ti ndoye so Abraham ayeke na ni. Tongaso afâ ngasa, afâ bagara so aga na ni. Azo so ate awe, Nzapa angba atene non. So ayeke Nzapa laa aga na mo na visite. Nzapa Baba, Nzapa Molenge, nga na Nzapa Yingo Vuru. Me fadeso ni tene na mo taa-tënë. Ni peut ti honde na mo ape. Na go ti si na ngu ti peko, wali ti mo Sara ayeke wara molenge. Nzapa atene tënë so laa depuis. Mais molenge ni aga ape. Jusqu'à ce que accueil ti Abraham, ndoye ti Abraham, yambango zo ti Abraham na wali ti lo asara si atoucher be ti Nzapa, titene Nzapa adéclarer fadeso taa-tënë bien na ngu ti peko. Nzapa afa lango ni, et na ngu ti peko Sara awara molenge ti lo. Mbi bâ mo ke wara témoignage. Tongana ti so si mo komanse ti accueillir azo. Mo komanse ti accueillir Nzapa na ya ti da ti mo. Mo komanse ti yeda titene Nzapa aga dio abi be ti mo. Na ngu ti peko mo ke wara témoignage ti mo. Avant ti si na ngu ti peko mo ke wara témoignage ti mo na iri ti Jésus. Mo ke wara bébé ti mo na iri ti Jésus. Mo ke wara ye so be ti mo aye so na iri ti Jésus. Abraham ayeke zo nyen? Abraham ayeke so ayeke mä yanga ti Nzapa. Na mbeti ti Genèse 19, verset 25, Abraham alondo na ndapre. Hein? Lo londo ti gue ti tambula. Lo duti na devant ti Nzapa. Lo gue ti tambula, lo gue ti mango yanga ti Nzapa. Nzapa atene na lo atene mo sigi, Abraham asigi. Mu molenge ti mo, gue mo fâ na sacrifice. Abraham ayeda. Lo discuter ape. Molenge so Sara abâ pasi na ni. Azo ahe Sara, Sara awara molenge ti lo. Nzapa atene na Abraham, mu lo mo gue sara na sacrifice. Abraham alondo na ndapre, mu Isaac ti gue ti sara na sacrifice, lo ma yanga ti Nzapa. Mo bâ, Abraham ayeke zo nyen? Abraham ayeke zo ayeke ma na be na Nzapa. Hein? Lo ma na be. So Nzapa atene na lo awe, na ya ti mbeti ti Genèse 22, verset 14. Lo tambula, lo mu Isaac. So Nzapa amu témoin ti ala, so Nzapa amu na ala ti gue ti sara sacrifice. Lo tambula lango ota na ya ti ngonda. Na ngu so lo yeke na ni, Abraham ague agbu Isaac abi na sese. Ati mu zembe ti fâ na go ti lo. Ange ti Nzapa atene: Abraham, Abraham, nyen laa mo yeke sara so? Toucher molenge so ape. Bâ ndo kâ. Ngasa laa ayeke na ya ti ngonda so, gboto ngasa so ye, gboto taba so. Mo fâ go ti lo. Abraham angba iri ndo so atene, iri ti Nzapa Jéhovah Jireh. Mo yeke Nzapa so mo yeke pourvoir na ya ti mo hon gbungo li ti ni, na ya ti ye kue mo pourvoir. Nzapa iri ni, Abraham atene Jéhovah Jireh na mbeti ti Genèse 22, verset 14. Mo yeke Nzapa so mo peut titene mo mu ye na ndo kue, et mbi ma na be na mo. Mo bâ, Abraham ayeke zo so e doit ti tambula peko ti lo. Sara ayeke zo so e doit ti tambula peko ti lo. Jésus Christ ayeke zo so e doit ti bâ ndo na mbage ti, e doit ti manda peko ti lo. Tongana mo manda peko ti Abraham, nyen laa Abraham ayeke sara nyen? Abraham ayeke zo so ayeke gonda Nzapa. Abraham ayeke zo so ayeke kpe ndia ti Nzapa. Abraham ayeke zo so ayeke yamba zo. Abraham ayeke zo so ayeke ma yanga ti Nzapa. Et nga Abraham ayeke zo so ayeke na mabe na Nzapa. Teti tënë so Nzapa atene ti Abraham, tënë ni ayeke ga tâ tënë. Et mbi bâ tënë so kue Nzapa atene na mo ayeke ga tâ tënë na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Ni laa, espérant. À partir de maintenant, zi le ti mo na ndö ti aye so kue mo bâ, bâ gi ndo na mbage ti Jésus. Et tongana mo yeke bâ ndo na mbage ti Jésus, Jésus ayeke kono na ya ti fini ti mo. Situation so mo traverser so ayeke kete. Bâ ndo na mbage ti Abraham. Bâ ye so Abraham asara. Mo komanse ti gonda Nzapa. Mo komanse ti ma yanga ti Nzapa. Et mo bâ maboko ti Nzapa ayeke si na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Et mbi bâ Nzapa ayeke visiter mo na iri ti Jésus. Et mbi bâ Nzapa ayeke mu na mo témoin tongaso Nzapa amu na Abraham so na iri ti Jésus. Espérant. Espérant. E ngba lakue na ya ti mabe. E girisa ape. E yeke amolenge ti Abraham. E tambula tongana Abraham. Le ti e atourner na mbage ti Abraham. Nga e bâ ndo na mbage ti Jésus. E ngba lakue na ya ti mabe. Fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.